హలో. అయినా తంతోని బట్టి వావుర్ ఊరు తలకా పాట్లా. పాట్లా, నీ వావుర్ సేమ్. అని ఇంకొక కోనా పాడి కూడా రాకుండా. పూర సడ సడ తేకవ మంతా, మత్త మంతా, సప్పోయ్. హా, నిమ్ నక్సికున్ మెహనత్ కియ లాగర్, ఇన్కా కేడ నాట్ గుడె తో మన్ బేరొ పాయ్ వాలి. నక్క లాగర్, నా? నక్క లాగర్, హా. నక్కె మెహనత్ కీతె పడా. ఓహో. అరె, కోన్ ఆతా తో? అరె, నీ కోన్ నీ హాతి? రోల్ లక్ష్మి వాలె నీ తె దినోరా నా. ఏ బా, పిసె మంతా. సాడి వాటా తూ. హా, పేర్ పాయ వలె రా. బాటు? బాటు పీసి పాయ వలె నిమె, హా? జాలి పీసి, హా? వా ముకట్ వా. బా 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 బా. పాట్లా, ఓ పాట్లా! హోయ్. మంతో సెలో? మంతో, బెందు బాయి. హా బాయి. ఏకె బహన్ వాయ్ మరి వాతోర్. ముగిర్ వాతారె. నిన్నె వాతోర్ ఊడా. గిరె జెరా నన్నా. హా? ఇదు కో కీతా. ముడి నోర్ కా జాతి నా. బాపు. యా, బాపు గిరె, బాపు గిరె తాది. ఉదా కకో, ఉదా. యా, బాయి, బాయి. బత్తంగా అసల్ తాది జాడు. నిమె బతంగ్ కీతా తోను? హా? హా, దాలు విచార్ పాయిజె. బతంగ్, బతంగ్. బతంగ్ సింతో తె కా. మస్త్ర లాగి. మస్త్ర ని. దాదన్ మలతా. మంత. ఏ, బతె నో? హా? బతె నో? ఏ, బతె నో. దాదన్ గాటో, హా? బాహర్ సె మంజింగ్. దరి పార్టి. హా? దరి. బోర్ తె మత్తె బెరె కి? బోర్? బోర్? హా? బగా వాతెర్ కె, బోర్? ఓ, బోర్ బతి వాతెర్ బెరె. హా? బగా వాతెర్. లాపన్ కి బుకన్ మంతు. సెల్లె, పాట్ నా లిటల్ కెవ్సి మతోర్. బెరె అతెనె మందారె హంతో. బగడ వాతెర్ ఇంతె? ఓ. అతెనె నీన్కె సాంతె తవా యా. అంతె పడా వర్సె మతోని. బోర్ నా వాతెర్ తె వాతెర్ కబుర్. మాట సిల్లా ముక్కల్ తె హంతో. బోర్ వాతెర్. ఓ. ఊడా. ముకల్ బాతెక్ కొంచి రియాతి మని. ఓ, ముకల్ సూడె. తహాన్ యా లె మంతో. దొడి తిరో. ఓ. మాత, మాత. దొడి. హా? ది మతోర్ పాపు, చాక్లెట్ సిలా. బగా మంతా? చాక్లెట్. హా? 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 నాక్ దితో కి బరబర్. దిరి, దిరి. మతోర్. వదొ చార్ లె, కీయ లాగర్ సెల్. కుడ వంతయ్? హా? ఓ. వదొక్కి కా. హా? వదొక్కి కా. చాయ వె, చాయ. ఆయు ఉండి గర్బన్ ని. ఇంకా పోతా. మరి. హా? ఓ. ఉదా బతంగ్ కీతి లె? ఉదా బతంగ్ కి. నీకు కొ డా. నీకు డార్ కొ. ఓ. బతంగ్? ఇది? బాన్ కొట్టువల్లో ఇది. ఓ.